Diggoo waamaa digge beetote shuchchetino adee dabbechina'ot Kafi Televizhiinooch and gooro bedaa haaneena'on yechaa giddetoon haaneena'on gidde beetooch na tokki agemmotaa Saamu'eel Qoccittaane. Shiichiyoona noo beeggemm haaneena'o annoo beshemmona haduri kafechochi yemeene shaddee baaro mashqaro gutte bad emiree baaro tunoon Wushwush kateme beechina'o gettitete. Baaro natooche natooch qeecibe womono boono emirooniye Kafi Televizhiino ibbaatit ciinnim kuxina'o boono shalligoon boono qoodito. Taammine Bayyanich daakko beet. Guttuma aarash mitte kafechochi mashqare baaro ubbe maccoon tiqqeetinnoona desh xuggooche tijji kotet kaattoona baare beete. Gembi dubbiyo Wushi katemoocha giite baaro bi kottito showe geeneena'ochi diiroonane. Damba diggoo tunaba. Deshi diggoo tunaba. No xuggoo diggoo tunaba. No dubbiyoo diggoo tunaba. No woraafoo, no guudoo, no showoo bulla diggoo tunaba. Yeeri gonde biyyoo no showoochee wokkiiba. Shigeechi biyyoo, shigaalli biyyoon Yeeri no showoochee wokkiiba. Maacheechi diggoo tunaba. Anaamochi diggoo tunaba. Yeerich galleto beda, Yeerich naadoo beda. Hini baaro no oogiyaa beegaata. No shoohee daqqoona, hiddaasoo diire, hiddaasee gabo diire ina, iti daqqooch no bedeto waama bulla emirtote. Yeere bi yeeran baa hinichi no bedetocho Yeeri gallete be aaboon amiyoon tatoochimba. Hin waa beet biyeena'on, malaariya geta woyim tayfood geta waa beeto no showoche wokkiiba. Ebi diiroon dabbi ibaaroon bekkimmona wochoon beshi xugge inde geejjech doono Qoccito Gabir getoochena. Haduri baaro hiddaase gaboo diiret shabaattoch bi tuno aafichoye bariito tuniiheyitone. Haduri kafechi yemeene shaddeye baaroon baroona xappeeti emiroona tuniyemmi inde mooyo wondi diiriti no niheena'o gettitoomon, Itophiyoch no jammaraqqa, no ciichiti, no ikkittinoona, no gijjoona, no ashaaroona jammareeti oogeti hiddaase gabo gette beeto. Itophiyachi taarikoon, poletike taarikoon shaddito, hakkaachete gette beet taarikoon shaddito, shuuniyaachete boono amo shaggeeshina'one iqqi, maachi beeti shiqqeena'ona, maaci beeti baandeena'ona, woye bokkeena'ona, boono getti beeti, boono tachayi beeti mooyon qalabbasaqqa, ebi hiddaase gaboon qannayaqqa, maraqooch no shaggaqqa, maraqiitinnato tuno, hadurichi baaroon, indegena xappeeti diribo bi tuni beeti qoodoch, waama imiritete, waama imiriton. Ebich haduri baaro kafechochi xappe emiroone iniye doono Qoccitito. Wushi kitaamite beechina'o boonoshichi emiroon boono qoce duubona boono bekkiitona. Batti diccen bushiishe hunikkochi koceeti Gimbi dubbiyoche waati duubbi qoce guubona giddeti duubina'ona waati ibbo ubba emirte baaro. Aafichoye and qeeccibe waato tunoon gettitino wotta kateme qeejjeechi shuune shaaddech doono Taammiru Maammine. Yaw, hini kafechi yemene shadde baaro baaremmona, illa hini Wushi xugge daqqoona baaro kotte dukuttet gooro, illa guttuma shirtooche kotti hin kateme daqqoona baaro abe no echeto. Illa andi bichini, mace daqqoona beeti kike gibenona yeshi beeti moyina'ona. Bare bare moyona yeshi beeti asheena'och, yaw. Noochinne xooboocha, no dojja beeti shuuneena'o beetete. No gogona tookkaa mashama no maa beeto beete. Illa hini baaro no baaremmona, gibenona yeshiyano bi tunon. Bare bare moyona yeshiyano bi tunon. Kame kaattoona, xooboocha yibbaata'a tacha'a no maa be kaatto beete. Illa ibin xephoo tuni ini andi no gubbi beet macceena'o noochinna beet homon gabinni, nochi beet. No katemi macceena'o gabinni boon daneto, ebiche immonane. Ubbiyona taachoon egeetona aafiye bariitinona biiqocoona kiinon uumiyoch bi giit gooro tunoniye shuuniye shaaddechino gettii beeto. Illa bich kafechi showeti ikkona baare beeti baaroche ikko hanachi illa Wushi katemoch and gogonno bara beeti baaroone ebich gabinona gabin shalligoyich ani noo maa beete. Illa macco wana beetirtena'on bishocho gabin shuuno shuuna betonone. And illa no hin xugge daqon halle moyo amone bichinne qoce mikkire kechi asheno qoce ina bichinne mikkire kexo yaabere bi beyem hinnon koti ane yama ano shuuna beto getone. Ebichi daqona shuune be hamire shoche kafecho illa bichinne nono betone bichinne yamo betone bichinne gabo betone. Ebi gabon wota shijiro beshi be hamu gurmasho ebi yeshire dabbire be hamme mochoche gamichire no hammem shuunon yecha ane no ma beto ebeti gabo beto qodochi. Kafechochi mashqare baaro qaawet daqqooch bi shaggeemmona shiijjerooch besheemmoch andoo beshoon shuunoo qaawihe itone doono Taammiri. Ebbaarooch dubbiyoon keri'i danet dubbiye giixoona industiri koore kechi wulleno doono Ittaagesu Taammen boqoonoona Adhuri kafechochi mashqare baaro shaaheennoona ubbe xuggeena'och bi baariyoon tiijjitone. Echa ikkottano immona aabchano gawaa beto gaata yawo ini beto bulona ciinni beto bi tuno gawchi ariyo qaawihe getone. Ebbaaroo baarebeeti gooroo woddee emire daggooch tunoon daakkoona. Wochi wochi geto tuna yani wochi wochi getocho yeellimmo bi tuno qajjit qoodoocha getone. Hini aagete daqquna no arichetu genno bi burooche biichi anaamo ta bi kiisooche kichi'i bi caajjoona bi damoona bi shuunet hiddaase gabo hanaach diire ina ebin no beddet qoodooch waama mirtote waama mirton. Ebiyeno ebbaarooch danetina'o immiti qoytoona ubbiyona bi qocoon bi kiinoon oogiyo qaawihe iteete. Baro baroye dicciibeet bushiisheena'o toommocho shuuno qaayimmo tunoon tiijjichi gurmaasheena'o boono hakkiti wottoon boonoshin shiichitina'o waane be'ona waammi shiijjerooch beshiyooch boono qoodoon kechee mocho adera iteete. Kafi shiishee yebeene shaddee baaro kiinoona qocoon quyetinoona shiijjerooch beshiyooch shuunee betotinon Canni dubbiye qoco turizimona ispoorte koore kexo arichite. Dubbiyooch gutto maara shimitte maarin atti kafechochi yebeene shaddee baaron qeecinoona baarooch shiiche qannon bi geddibeemono malletete. Taaddese Wolde Senbetich daakkoo beete. Kafechochi yemene shadde baaro tunet mashqaron kafi taate kotexa'o tunet Bongi Shambetocha baarooch gaminona shiiche qanno gimitoommoch danehe. Baarooch kishe afaron haddem qemina'o baach echetete. Ebchi xephona qannon geddibet dubbiyena'o daggooche ikko Canni dubbiyo tunemmona dubbiye qoco turizimona ispoorte koore kechi wulleno doonone gash Taaddes gettitoocha baaro konattittine malleto tuno yebesheta ikonomi politikona ibare gattona beet heenon biritone. Ikka kaallona kafi sentero tunati Bonge Shambetoch baari booni beet kaattona yechatone. Politiko no bi tuna gaata beet mooni woddena'one getone. Politikona biichi maannato koni tunone bi gaaci beeto getone. Biichi oogito biini koni le bi giishi gaata politike gaaco ni mo allone, ikonomi gaacono ibare gaaco ni mo allone getone. Ebich ebin ciinnimmona politike gaaco beetone, ibare gaaco beetone, ikonomi gaaco beetone getone. Wudda gaacacho ne no kafi qoce yemene shadde baaro getone. Baaroon kiinona qocoon bekkimminona shiijjerooch beshiyooch shuune betotunon gettit koore kechi wulleno yaaphon wonjaani kaattona bare bare qocoon bekkim yawena'ona oogeemmone itone. Baaroon gogoona baarooch Canni dubbiyona Waachi kateme qeejjo goge qannayon geddibeetina'o tunon birichi baaroon qeecho hakkim bare bare qoceechona kiine shuunena'o toocci beetina'o tunono daakkitone. Shapaaci nona ta cikkitoonon ebi aaf ukkire baaroon hin baaro ibechaata asho beetone getone. Hini gibane baaroon indon kisho gedaachon ibechaata asho beetone getone. And gin biichi qocoon oogimocha getone, bi qoce bi qocoon bekkimoch bi konattinon bekkimocha getena hamme beeta hamooche tiitona and deshi gooxooch baariyone dubbiyocho baare none getone. Dubbiyoch no baariyon qani ashiro ekka baabooch baariyon yechato none getone. Ebi baaroni no inde Canni nooch hamona guttamo agrone ikkooch kice ina baari to getone. Waachi katame qeejjona na Canni dubbiyona ikkooch getone. Andi bedda bi baare beddi to getone. Ebichi no baare to ebinani gutto ikkooch shani bajato no gutta ikkooch shalligo ikkooch andi dubbiyechi inde qeejjachino doono Tarafi doono Hunenya Taaddesi faarti koore kechi wulleno bulla ikko kiche inani borush immona ooha mikire qoce boye mikire kexina'o kupphiyona getone. Booni dabbiqqina shalligo no amon tokki degeteenani shuuno shuune beeto ebinno ciinnammona dubbiyocho baariyemmone. Desh gafocho baariyemmone, tiichi shalligo woddo shuunetone getone. Desh worodona baariyone, dubbiyocho baariyone, aroche keere ara guttona ara kemonoch guudochona baare none getone. Daakkona qocona kiine qaaphena'on kichoona guude qoce daggiyooch giicho Bongi Shambetona dubbiyooch danebeet qoce daggiyena'on shephona macacikke shuunena'o shuuniyono malletetone. Gallataho, hini ashi maage diggittinona baaro no qaawi. An diggittino beegaatani baaro baare beeto. Bulliyona ii beeto getone. Ikka moyoti ka, ikka cooko ti ka baaro baaro hakkiyaanone. Tunaballi diggittinona gaawa shafirona andi no hammata mo beetone. Diggittine kuxono shuunebe shuuno beetone. Ebich diggittino baariyo tuno qaawihe ii beeti kaattoni taymemmo. Baaro gallato ta qaawemmoni inde qeejjon gallataho, ibaron getan ta geti ka. Ibaron getocha getan. Amoocha gete gaata, andi guttamo waqirun deebi ikko kicho geto ka maggotuno akki. Ebichana kaamittinona yaa beetena shuuno shuune beeto oogat kaattone getone. Hini me qoce boye mikire kechichi diirsho baache dufanon boonoshino kupphiyona, beeti mono kupphiyona shuunebe shuuno oogati gaawat kaattone getone. Wotte ebini ittoshi it magana ebi shuuno gaminire bi hammeyooch, battito beegaato bi yesheyooch, shuuneto kupphare bi hammeyooch, bara irto dabbaacheyooch, ebini dambana hini wochona no ikkooch yeshare shuuneyooch ebi shalligoni yechiqqina shalligoni wotta gogoch ittoshi ajita yochona ayana yo, gallataho. Ebineta gallataho tunem. Baaroon Yuuniskooch qaaphotuni kobariyooch gibet qiicco daachecho tunemmoch dubbiyoona kateme qeejjo bi henon kechemmone itone. Kafi no mashqare baaro woyna kafachochi shiishe yemene shadde baaro Yuuniskooch kobariyaano. And kobarimmoch no maato beton. And qeechi qeechi hammi beete. Gaawchi hammi beete geton. Ebin qaxxaali ana no hammi kaata. Gurmaashochi shalligoono. Tachi bino hammi kaata. Oogoochi no maachichon. Tachi bino hammi kaata. Yuuniskooch mazaggabiyooch woyna kobariyooch no maato. Ebchi kaattona ni no shuuno shuunato. Eb keeja kaattona no shuunato, damba guudooch no giddemmona eboshine, maami uye guddo toonon, maami uye guddo besheemon. Gin qocon aachire baarooch beshi jaarooch beshiyone, ibeet kaate tommoche no shuunato tunon. Ta dubbiyoona kateme qeejjooch danebeet macce kuxina'o, baaroon qeeci hinnoona ikkittinoona boono baariyemmocho ceegon beshitone. No aadooch qoyto immitina'o daggooche, Doono Mangistu Mekurina, Doono Girma Yebbi, kekke qellashina'ona bekkebeet shallige shappoon tiishoona, baaroon ikkittinoona baarooch boono qannoono biriteete. Kafechochi yemene shadde baaro, beroocha no konaatittinoni xiichi beeti baarone geto hakkehe, lebiya fi ana achi keejja udde wuche natooch beddane baari ana no beshi beet moone getone. E baaro wotta kafechochi konatton xiishona, binnati baaron no shaddi beeti yemene shaddotu bi tunoone no ari beeto. E baaro wotta bare haymaanootona bare moona yesheto shaahanon. Yemene shaddo bi tunoone no ari beeto. Okcha gallaton ebichane baaro an ikke kaalloon no biskindimo. Kafi shiishe yemene shaddiye baaro no immona. Kafacho yiichi kafachochi womi kaate inde naboo amo gaata indittinona biri beeti Kafich inde shimbe baarone geto hakkehe. Kafacho no immona, ebi gibanono tuneba, yarono tuneba, kafachocha geta halleeti, inde kafachochi shimbe baaro ni ente abeeto. Ishichaata immona, gibanon, gibane wodda gibane shaaheeno no shaweda qona beeteete, e gibane shaaheeno ochena, e gibanocho geta bartotoonone. Bari ina wotta ebi yarochone geta barto batuni an beetina, Kafi daggooch beeti, Kafi shiisheena'och indittinoona, boono shi boono shuuna ikke yermon boono ciichite gub, boono qoci boono baari beeti qoce baaro weyna name deeje beet baaro tuniyaan beetina, kafacho biich bi waat amittinon bi xiishi beet inde baaro ani, ebi baare gibanocho geta barite ikke ashicho weyna ikke gibene yaabachocho toonone yi beetoni ta biriyemmo. Baaro aabixi gibenono tuneba qella shoona yeshiyaani konatittine mallito tunoon biriyoona yitechina'ona barbare ciinnim kuxina'ochi iibaariyo kuphemmocho echetete. No baari beegaata. No konatino amoni beetoni, ebi gurmaasho tune taana. Beeti qaabbo tune taana. Ibi aafi taato mage ibi aafi qaabbino me yesha iwaati baari walli. Niicha deejjona woy barbare moona tuneto toonone. Wottona ikke yaabechocho keto toonone. Gurmaasho tuneba, showe geenoona beet maachiyo tuneba, ikkotte shuunoona no baaren baaro alli, bare daboona shalligeen baaro toonone getoch qaawiyo. Baare oogiyooch boono qodon kechemmina'o tunoon shalligichit qoyte immechina'o, baareena'ocho boono wochoon beshiteete. Qocci baaro woy deeje baarone ii beet asheena'o, boono shalligoon shaddire. Boono shalligoon shaddoona, kafacho taane iimmi kuxo ubbiyoona, ta baarone iimmi indittinoona barbare gonde dabit shalligooche keyoona. Biich beeton deggeem kaatto be kaattola degisholla baaroon baari'ina noonna hinno kafichi daggooch baach andi guudono tuneba barbare kaattone shuune beet gamni shuunena'o beeteete. Hinno Kafi qoce yemene shadde baaroon gamichi Yuunisko bedda kobarimmocha geta hamme beet hamina'o wodda qiicena'o beetina'o bekke beetina'one geton. Ebin agete daqqona archimmoch no ubbiyola taano motnate kafacho taanete kafacho ubbiyoona wotta ciinnime barbare kuxina'o bedayeno da degena. Baare haaneena'o waanno beshemmona. Beeti halle gaannon gaachoona gochi qeechon gaachecho tuniyooch konjo immi shuune bi beemon Deechi dubbiyo archite. Dubbiyooch diinchi shaaye umiye woddi aadooch shaaye buchiche beche shafiro gawaateete. Belacho Belayich daakko beete. Beche shafirooch danet woraafe buno shaayona macaafte gidech inde daayirektereno Doono Asrat Makuri woraafooch shekkina Kaf guudooch 2010 M.N. yooch gorooch gochi qeechooch budoch 412 dambe hektaaron becho hakkete itona. Woraafe taato immit konjona gochi qeecho budoch gamicho hakke beeto tunon gettet inde daayirektereno ebiyo gattooche gochi qeecho gaachecho bi tunemmoch deggimmone itone. Ebino woraafe taato gaminona deggi beeto tunoono daakkona. Kaf guude taate indejagechi Doono Axnaafu Hayil bo qodona Kaf guudo gattona ogey qechotinito shaaye umiye gamichocho konjo ichon biritone. Andirona yaamma shuuno kottet gattooche ikko shaaye umiyo tunon tijjit taate indejagechi Doono Axnaafu Hayili 2010 M.N. ch kota Deechi, Gawatti, Shishondena Gimbi dubbiyooch shaaye buchiche wodde aadon qecha gaminona shuune tommoch bi beemono biritone. Deechi dubbiye indegejech Doono Wondo Addem bo qodona dubbiyo bune dane xaa'o bi tunooch daakka shaaye umiyono gaachecho bi tunemmoch shuune kottono biritone. Ebina shaaye umiyon dubbiyooch kottiyooch hiiche qanno geda kaamona buchiche wodde aadocho bi kottono indegejech Doono Wondo Addem biritone. Gichi shaaye buchiche aadon hini natooche no qadnayto. Eb no qadnaymona no dubbiye daqqona nooch beeti iiqqoona shuuniya bede inde shuunochekko shaayon shuuno qaawe beeti gibino ishonanno geeto. Ebich nooch beeti potenshaalo gette beeti no daggochekko gabicho no qaawihe no ta to koonjo mitoche shaayon gabicho checheton. Ebich bariye shuunenaon hini buchiche aade qannaye shuunenaon gabini kaattoona shuunetete. Ebiyo kotta and hanachin kotresh buchichon beche shafrone no kottemo. Ebiyo besheta hinich degoona dabboono gedibesh bechoch shakkeyoch kocet kaattoona shuuno shuune beete. Andadoch beche shafro kottet buchicho yoch gooroch dubbiyoch Bahi xuggoch Shaap Yebina Booba Malle xuggoocho beche shafro gawat yemmone iton. Hini buchiche aado hinna neexe motonon barbare buchichenaon qannayocha geta gabinoona duubet no albe gaata sheppe beeta shuuneresh wodde gaacon no dubbiyochotneba no guudoch no raafochi memmone geta quye beeti buchiche aadone. Ebich noochi dabboona degoona ooget kuppone in xaa'ooch illa noochi yaabone no gaannone. Wodde mono quyaa beet qoodoch hini buchiche aadon barit kaattoona taate daqqoono daggaa beeton taatooye beshit iiqqoye dambo tuneti mooniyo beegata taatecho tuniyaane kocenoona degge ano shuunaa be shuunon beeto. Dubbiyoch qach miliyoneye dambe buchichon bechoch hiiche qanno geda shuune kotton biriit dubbiye hille qeejechinoona goyo kitamme quyoona iibare koore kechi wulleeno doono Wondimu Wolde andich yamoye damba qannayaa toocoo hakke to tunono biriitone. Bunoon kottaqqa no debet daacho no deemmo monoche shaayo no gamichiqi gaachecho no tuno qaawi ii beeti katine roteshino ichetinoche no boommono no dubbiyo kaamona hini Shaap Dinchi chiggin xaabiyo nechoch giite ebi neechon no gemmonoche buchiche aado ikke hektara teppa shabatta uuche hektarone. Ebich wottandi hanach beddaana ikke 500,733 buchichone andinich pooli qannito getone balle arash mitte tagete toommocha getone. Ebin ciinnimmona ebi beche maadono xuggono qeppiton yesheti gafeno ebiyo immona Shaapi hinare xuggoche kotiqqin Bahin Yebbin wotta bi aaf bechoni gishechon herecho kottiti ikke xuggo noochi dubbiyo beete, ebiyo Booba Malliyon giddi'ina awudde xuggoche ebooshich wotta tunemi beche bootono qoppechon daachi anoona GPSna readingon woyna shemmon dammite. Bi dammitocha 40 hektaarooch bi bechemo ebi xaa'o barite ebi 40 hektaarooch bechemi gochi qeyi beeti gochechino, 145 gochechino baritete. Ando ebichi kaattoona and hanach hini buchiche beche kotti gooroche ini no yaato, ebin ciinnimonoche hanach hini buchiche shayi buchiche kotti beche kotti kottooch no gemmona oogeti imiroone no bekkebeeto. Ebin ciinnimono waammocho wotta dega rabbo kuxiyaano gedo no qaawi geteno. Dega rabbon ciinnimonoche woraafoche kottiqi guudoche kottinoche dubbiyo beddaana biichi task force getenoche neexeti gibrayilo beete getone. Ebin ciinnimonoche dubbiye task force woyna ebin qoppecho baraanoon tartaronoche hini beet buchichi aadon guudo ciino qaayo qoppechi dego imo ooget kaamona bigi beet kaattone beeto. Wotta andin buchichono habiche barito mana ooget dego gediyech illa shayi buchichi ade neecho noochi hinna andiro bitino qoodoch and noochi guudoch awudde dubbiyoone beeto. Awudde dubbiyo qeppeetoche ikkino hindi noochi Deechine getone. Ebichoche illa buno wonna bune buchichi ade neecho maggo shayi xurittinonotu neba gamittinonotu neba yeyittinonotu neba hakkeemo shaano beetonoche kotti getenoche daacho shagginoche daggi gabiyo bedda daachoch bedda noocine toocoon wottant hini shaaye bechoonoche daakkemonoone beeti yamoche qa no shuuna bettono getoche. Bechoona 145 gochi qeechino gaachemina'o tunemmona 40 hektaarooye dambe budono qari yemmo tunon hille qeejechino doono Wondimu Wolde biriitone. Dakki kateme qeejjo 2018 maarinatti doye kottiye guudoch qoodiyechi kuxinaona tookki ihaatiyon geddite. Ebi xooboch danona yibbaaton geddit kateme qeejje ikkonoomi gatte wulleeno doono Ibrahim Abba Macci 2018 doye gooroon gallaame hinnoona toociyoch doye kexinao boono qelloon qannayo qaawi beeto tunoon malletetone. Keelli 5che tiijji doyaa dojje shuuno kotteyon malletet wulleeno daachitinoch ubbiyona koonjo yemmi shuuno qaawihe getono shalligichitone. Ooge Geeshshi ikkinne daqqe doye kechi wulleeno doono Derejje Indaal boo qoodona boono eeno doyoch shaggiti nallefenao doye kexooch boono woyemmoch qoodiyech kuxinao wollittinona shuuno qaawihe itone. Xoobocha and beddaha gawaatet shuunenao giddeta ihaatiyo giito tunemmona waammoch gawaatiyem shuunenao toommoch kaatton kotiyona ihaatiyo toocite getone. Qiyon shakkito kateme qeejje taate daniye mooshe koore kexone. Shuchetino aade dabbechinao tanaachichino qannayet haanenao dambayito dabbitinaon shaahiyet haanenao giddiya bettochina tookka yaagitota Saamuel Qoccittaane. Echino aade qannayenao dabbiyeminaone gallaame gooro tuneba.